Jangan tidur. Saya sedikit. Kasih bangun dulu, Bapak. Oh, buka mi, Bapak. Kenapa, Nak? Akila, Pak. Saya main HP, baru dia punya ide, Pak. Lagi begitu. Tinta permanen pun nasareang.